Ran annim, kinisou chapur ami sopweno katon nouch kei video. Ikenai sia mochen ach sipwe fos won, usano chok katon ikan nouch notes ngang ua kaeo ren ekis cheta repwe aipwe chemeni met ipwe fos won. Iwe ren ikenai ua mochen aipwe fos won met sokkun skills ika medications kich EMT, ika EMT basic, ika first level, aewin level ren ach ei profession non emergency medical services. Met kich mi studyni, met si mi test won, met si mi pwan tongeni fori ika sia poputa ne angang as an EMT. Iwe oupwe chemeni pun me all these skills and medications epwe vary ian na sia angang ie on the protocol or medical director who will allow us, ika an epwe anakisi, ika an epwe mutata ach sipwe fori met won ekkana ambulance, ika pwe sia no ngeni ekkana patients in the field. Iwe ren assessment, ena ru ekkei sokkun assessments re mi test-ini kich won, ika pun medical, ika pun trauma. Pun ika sia identify-ni ika met sokkun emergency ika non-emergency situation nouch ena patient e nom non, ika pun medical ika trauma, iwe a tongeni anisi kich ach feitiw won ach kana skills ren met sipwe perform-ini ach sipwe anisi nouch kana patients. Iwe chemeni medical, trauma. Iwe sia no ngeni ekkei devices, sipwe akkom name down ewe BVM, ika bag valve mask. Ewe sia kan usano asepwan pwotun me awen nouch kana patients, ach pacheta won meser me awer, iwe sia usano BVM. Iwe oruan, en non-rebreather mask. Non-rebreather mask, sipwe pacheta won awan me pwotur, iwe sia chok minano ngeni oxygen. Usually above 6 liters per minute. No ngeni 15 liters per minute, non kana small cylinders, sise sinei ika class fite. Nge kana small cylinders si mi aea non kana pioing me non kana ambulance. Iwe, next ina ren ena kana devices ren oxygen, ena nasal cannula. Ena nasal cannula, sipwe poputani won 1 liter per minute ngeni 6 liters per minute. Iwe ena chok tonong non pwotuch. Iwe si nge och sen. Nge si minano kana oxygen non. Iwe, we sia no ngeni ena cardiac arrest management me AED use. Iwe non ach skills test ren as a EMT, advanced EMT me paramedic, re mi aiti kich ifa usun ach sipwe anisi emon ika e nom non cardiac arrest ika pun e feitacha, e tori heart attack. Iwe ra turura rese chuen ngasangas, iwe ir re mi tongeni aiti kich. Kich sipwe tongeni ach sipwe revive-ini, ach sipwe manage ekkei cardiac arrest. Ach ekkei basic skills, ika basic life support skills. Iwe pacheta ngeni en AED, automated external defibrillator. Iwe, sia pwan no ngeni bleeding control me shock. Iwe, sipwe chemeni pun ika emon a kusu cha seni och part of the body, sipwe stop-ini. Ika pun ese stop ach put apply pressure me gauze ika met kana ach sipwe stop the bleeding, iwe sia chemeni pwe sipwe no ngeni tourniquet. Pwe ena tourniquet, especially ika pun e nom won extremities, iwe ena tourniquet epwe tongeni anisi an epwe kouno ena kusun cha. Sise mochen an epwe watte cha epwe tou seni inisich, pun ese anisi ach sipwe tongeni tori pioing pwe repwe katon, repwe kuna, repwe anisikich. Ach sisap, esap napano ach ei feiengaw. Iwe next ngeni ena, e joint immobilization. Ika pun si kupi och chuch, iwe sipwe sinei an sipwe immobilize-ini an nouch kana patient resap mokutukut, omokutu fetan, pwe esap napano feiengawer na. Iwe napengeni, ere sinei ika pun e kupi kan ie, iwe sipwe immobilize kana joints above and below. Iwe above, ren above, iwe ikan ie, pun me above the joint, ren ena elbow, iwe en wrist. Ina pwata ika pun e kupi och en, iwe sia angei, sia wano na sling, iwe sia mina ngeni ikeie ren ar resap omokutu fetan. Iwe ina ena sling epwe anisi an epwe immobilize-ini ena fractured. Iwe next, e long bone immobilization. Ei sa no ngeni tangach. Eni sinei ika e kup chun tangach. Sipwe ifa sokkun ach sipwe immobilize-ini, sipwe mina resap amukutu fetanei. Pun esap pwan napano, esap pwan efeiengawa met kan arteries ika kan veins re mi nom non tangach, rete puncture it ika rese fen efeiengawa, iwe si bleed out. Iwe kinakana ren ena joint immobilization me long bone immobilization. Iwe iei, sipwe no ngeni medications ika safei. Iwe ewe safei, nitro. Nitro si ngeni nouch kana patients ren ar mefi pun chest pain. Yeah, chest pain, sipwe check ach kana blood pressure. Ika pun mi tekia, iwe sipwe ngenir ena nitro pun epwe anisi ren ena relief ren ena chest pain. Iwe ren milligrams, ren kana tablet si ngenir, 0.4 milligrams. Iwe sipwe chemeni pwe sipwe wati fan channaner, iwe epwe dissolve. Epwe pwisin dissolve, sisap mutata repwe chew it. Repwe put it under their tongue, pwe epwe tongeni ar repwe pwisin chok dissolve. Iwe oruan medication, ren aspirin. Aspirin, sipwe ngeni nouch kana patients, nouch kana sokkun, ika pwun re metek or chest, iwe pwan non-traumatic. Iwe ren aspirin, si ngenir ika pwun ena nitro ese anisir, sipwe tongeni pwan supplement ngeni ena aspirin. Iwe ren aspirin, ena 81 milligrams, ren ekkana baby aspirin, iwe total of four, ach sipwe ngeni nouch kana patient. Epwe anisir non nouch kana patient si suspect pwun mi wor stroke. Ir kana sipwe ngenir ena tappin. Iwe medication ren ikenai, ei epinephrine, ika epi. Iwe ei epi, ren EMT basics, ika EMTs, si ngeni nouch kana patients ren ei anaphylaxis reaction, anaphylactic reaction. Iwe eni sinei ika pwun repwe ochoch mettoch, ika och mettoch, ika insect, ika man e kur. Iwe ra build up reaction ngeni met ena e kur. Iwe ina opwe kuna won meser, chest, pwun ekkana hives, ina repwe menita. Usun ekana tikitikin mi par won inisich. Iwe repwe kot, iwe usun re pwan mefi pwe chiorer repwe ne close up, a ngut. Ina pwata sia kan ngenir ei epinephrine ika epi. Iwe ren adults, ena dose si ngenir, ren nouch kana prefilled syringe, ika pwan me ekkana syringe, ekkana medication ach sipwe draw up. Nge mostly ren ekkana prefilled syringe, iwe 0.3. Iwe ren pediatrics, 0.15. Iwe ina sipwe chemeni ren epinephrine. Omusano, ngang I forgot ai upwe indicate-ini pwe ren ena epi dose, 0.3 milligram ren ekkana watte, ika adult, iwe 0.15 milligram ren ekkana pediatrics. Alrighty. Iwe next up on the list, naloxone. Si chok napengeni, si chok refer ngeni as Narcan. Nge naloxone, si ngeni nouch kana patients re overdose won ekkei narcotics, opioids. Iwe ren kich EMTs, ika EMT basics, sipwe tongeni ach sipwe ngeni nouch kana patients IN me IM. IN ren intranasal, iwe IM ren intramuscular. Iwe mecheres ach sipwe administer medication, life saving pwan. Ren napengeni ekkewe drug users, ren narcotics. Iwe a men anisir, mi tongeni ar repwe mwittir tou seni met ena re overdose won ren ika pwun narcotic. Iwe next medication, ren albuterol. Albuterol, si ngeni nouch kana patients si kunar, pwe, you know, they're wheezing. Si pwan kunar pwun rese kon ngasangasoch, nge si angei nouch kana stethoscope sa listen to their lungs, sa o, iwe, re mi wheeze. Iwe sa ngenir ei albuterol. Albuterol, 2.5 milligram per mL. Si ngenir non ekkana nebulizers, between 6 ngeni 8 liters per minute. Ar repwe ngasanano. Ika fokunano. Those are my Chuukese terms. I'm still learning them. Iwe ina lesinon medication ren ikenai, ren achechemeni met kich mi tongeni ngeni nouch kei patients, ach study non school. Iwe ika sa tou non ekkana field, depending on our protocols again. Iwe kich mi tongeni anisi nouch kana patients, assist, and also administer. Iwe, chechemeni pwe nouch kei video, educational purposes only. Ach iwe mochen anisikemi ika anisikich, give you an overview ren met kich mi tongeni fori as an EMT, advanced EMT, paramedic. Iwe a men amwarar sefan ren met kich mi tongeni fori ren EMS, ika emergency medical service professional. Iwe kinisou chapur sefan ngeni kemi ami support ach ei channel. Sopweno ne fitikich won ach ei channel as we make it through. Iwe ika epwe wor ami kapas eis me mochen sinei, oua kan pwan mak ngenikich, comment fan nouch kei video, share ngeni ekkana o believe ika o mochen ar repwe teta won ach ei channel, subscribe ngeni ach ei YouTube channel, pwan me IG ren Instagram. Mi pwan wor ach ena Facebook page, iei sipwe fori ach ena Facebook page, ach sipwe tongeni communicate, make a group, pwe sipwe tongeni ach sipwe aninis fengen. Pun again, ach anean me mochen someday a profession ren EMS ika emergency medical services epwe tori fonuach Chuuk ika FSM, ach sipwe anisi our people. All right, kinisou chapur sefan. Take care always and stay healthy.